ہسٹری میکر بلوچی۔ دروت و درہبات۔ شرپمندیں چاروک گوشداروکاں، من آں اسحاق خاموش۔ ہر ہند و جاگہ نشتگیت، وش و دراہ و سلامت باتیت، امروز بہاراں باتیت، گم و گڑتی مگنداتیت۔ شرپمنداں، مرچی منی دیما دو کتاب انت کہ ہیر انت۔ یک کتابے لہتے سالا پیسر چاپ بوتگ کہ ہمے نبشتہ کارے کتاب انت۔ اے کتاب کہ منی دیما انت، ایشی پٹ و پولکار انت عاصم زہیر۔ اے کتاب ء نام انت شلیں تانجو۔ اے مراد آوارانی ء زند و ازم ء سرا یک پٹ و پولی کتابے کہ 2018 ء مستاگ فاؤنڈیشن کراچی ء چاپ کتگ۔ اصلا ہمے پٹ و پول کارا کہ ما باروا گپ جنگ لوٹاں، پدا آئی ء کتاب ء جند نوکیں اتکا، آہیں عاصم زہیر۔ عاصم زہیر چوناہا وت یک پی ایچ ڈی اسکالرے، یک جوانیں پٹ و پول کارے، آئی ء لہتے وہدا بلوچستان یونیورسٹی شالا وانینتگ، ایز اے وزٹنگ استاد، ٹیچر، مرچاں نمل یونیورسٹی کوئٹہ ء وانینگ ء انت۔ و اے کتاب آئی ء کہ پٹ و پول کتا، اے باز پرارزشتی کتابے، اے شلیں تانجو مراد آوارانی ء زند و ازم ء سرا انت۔ و انو نوکیں کتاب کہ آئی ء چاپ بوتا، اے کہ استیں یاتاں مریچ من کدہاں۔ اے ابابکر کلمتی اکیڈمی گوادر ء چاپ کتا کہ ایشی ء تہا عاصم زہیر ء شاعری۔ عاصم زہیر ء شاعری ء ما المی ء شمے دیما شنگ و تالان کنیں و وانیں و وانگ کرزی عاصم ء شاعری۔ بلے اے کتاب ء بابت ء کہ ما گپ جنگ لوٹاں، اے کتاب کہ مراد آوارانی ء زند و ازم ء بابت ء، مراد آوارانی بلوچی لبزانک ء پڑا ہما نام انت کہ آئی ء، کرد، آئی ء ہزمت بلوچی لبزانک و ادب ء تہا دائما گیر ء کرزنت۔ اے ہما مردیں کہ ایشی ء اولی بلوچی ریڈیائی کسمانک، بزاں ڈرامہ نبشتہ کتگ کہ آ 957 یا 56 ء زمانگ ء چہ کوئٹہ ریڈیو ء شنگ و تالان بوتہ، پدا مستونگ ء آئی ء کسے تلو ء سرا شنگ و تالان کنگ بوتگ۔ مراد آوارانی چونائی ء وت، آئی ء پیدائش کسانی ء آواران ء بوتگ۔ و پدا دو سال ء چہ پد، دو سال یا لہتے سال کہ آئی ء عمر بوتگ، آ لڈتگ و آئی ء خاندان آ لڈتگ و اتکگ انت کراچی ء۔ مراد آوارانی 6 جنوری یا 4 جنوری 1911 ء ودی بوتگ و اے مرد ء زند پہ بزگی گوستا۔ ایشی ء وتی مدت ء وت کستیں ادا کراچی ء کہ وہدے اتکگ، پنچمی، ششمی تا دہمی کلاس ء وت ونتا۔ کسان بوتگ آئی ء مات، آئی ء پت بیران بوتگ۔ گڑا آئی ء ادا جتا جتاہیں مدرسہاں داخلہ زرتگ ونتا و پدا کستیں دہمی جماعت ء پاس کنگ ء پد آئی ء یک استادے ء جہتا وانینگ ء واستہ آرا زورگ بوتا۔ بلے اے مردا ہر وہدا زبان و لبزانک ء ہدمت ء وتی لانک بستا۔ اے ہما مرد بوتا کہ آ زمانگ ء بلوچی ء بازیں نبشتہ کار بوتگ انت کہ آہاں اردو ء نیمگا آنی دلگوش بوتا۔ سید ظہور شاہ ہاشمی ء جندا ہم کستی اردو ء بندات ء نبشتہ کتا، بلے اے مردا گوں وتی ہمراہاں آہاں دستبندی کتا و دگہ بازیں انچیں نبشتہ کاراں کہ آہاں اردو ء نیمگا بوتگ انت، اے ہمچا کتا آہاں بلوچی ء نیمگا آورتا کہ شما نبشتہ بکنے۔ ہما زمانگا 940 ء زمانگا کہ 15 منٹی مراگشے ریڈیو ء تہا، کراچی ریڈیو ء تہا دئیگ بی، آئی توکا مولوی خیر محمد ندوی بی، اسحاق شمیم بی، مراد آوارانی ء جند بی و دگہ لہتے مردم۔ اے مرد کسے مراد ہوارانی، ماسٹر مراد ہوارانی ء نام ء نامداریں و آئی ء بازیں شعرے کسے گشندہاں ہم گشتگاں، آئی ء سوت، نظم، لیلو، دوچاپی شعر نبشتہ کتا و چونکہ سید ظہور شاہ ہاشمی ء چہ باز متاثر بوتا و آئی ء رندگیر بوتا، آئی ء شاعری ء رندگیر بوتا و آئی ء شاعری ء دوست داروک بوتا۔ آئی ء جہد کتگ کہ مراد ساحر، سید ظہور شاہ ہاشمی ء تبیں شاعری بکنت، بلے چونکہ آئی ء شاعری ء انچو وہد دات کت بوت کنت کہ نہ کت، پمیشکا آئی ء شاعری ء آ اسٹینڈرڈ و آ مقام کسے آ زمانگ ء شاعری ء گوں چو ہمگام و ہمروان نہ بوتگ۔ البتہ آئی ء لہتے شعر نامدار بوتگ انت کہ گشندہاں گوشتگ انت جوانیں وڑی ء۔ استاد عزیز ء یک باز مشہوریں شعرے امبری ہامین، مکران ہامین ء سرا کہ آئی ء نبشتہ کتا۔ اے مردا نبشتانک و تنقیدی و نقدی نبشتانک ہم نبشتہ کتگ۔ اے کتاب ءِ چاپگ ءَ عاصم ظہیر ءَ کمک کتگ عبدالواحد کامریڈ ءَ کہ باز جوانیں یک مزنیں پرارزشتیں کارے، و بایدیں کہ مئے نودربر اے کتاب ءَ المی ءَ بزور انت و بوان انت۔ اگاں کسے ءَ دست کپتگ تو المی ءَ اے کتاب ءَ بوانی۔ تو اے کتاب ءَ ما پجار کنگ ءَ منی مول و مراد ہم ہمیش ات کہ ما اے کتاب ءَ شمئے دیم ءَ لہتے شعر بواناں۔ اے عاصم ظہیر ءِ شعرانی دپتر ایں۔ پرچا ہما وانوک کہ آ سرپد باں کہ عاصم ظہیر ایوکا پٹ و پولکارے یا آ ایوکا پٹ و پولکاری کا اسکالرے، بلے آئی شاعری بابت ءَ بازیں وانوک سرپد نیاں یا نزاناں، بلکہ عاصم ظہیر چہ منیر مومن ءِ شاعری ءَ باز متاثر گندگ بیت و آئی ءَ وتی کتاب ءِ، نامدات ہوں منیر مومن ءِ نام ءَ کتا۔ اے کتاب ءِ پیشگال اے آر داد ءَ نبشتہ کتا و میر ساگر رحمان ءَ۔ انچو اے آر داد کہ استیں عاصم ظہیر ءِ شاعری ءِ بابت ءَ نبشتہ کنت کہ عاصم ءِ شعرانی سرا باز گپ بوت کنت۔ عاصم ءِ شاعری ءِ تہا ما آئی ءِ چہر، آئی ءِ شبین، آئی ءِ جوڑشتاں ما منیر مومن ءِ رنگ ءَ المی ءَ گندیں، بلے آئی ءِ درانگازی ءِ رنگ وتی وڑا کہ است جتاہیں رنگے آئی ءِ شاعری ءِ تہا کہ آئی ءَ جہد کتگ کہ وتی شاعری ءَ یک جتائیں اسلوبی ڈکشنے ءَ گوں دیما بیاری۔ غزل ہم عاصم ظہیر ءَ نبشتہ کتگ کتاب ءِ تہا، آئی ءِ بازیں غزلے ہوار انت، بلے غزل ءَ چہ گیشتر ما دیست کت کنیں کہ اے کتاب ءِ تہا غزل ءَ چہ گیشتر عاصم ظہیر ءِ گوشے دسترس پہ نظم ءَ یا لچہ ءَ گیشتر انت۔ تو آئی اولی کتاب، کتاب اولی یک لچہ ئے ساربان۔ آئی زبان ءَ شما ہم بزانت کہ آئی شعری زبان، آئی لہجگ چونے، شما گوں آئی پجار بے۔ عاصم گوشیت کہ وارت قدیم بنگانی چریت نازیں گنبداں۔ وارت قدیم بنگانی چریت نازیں گنبداں۔ پد مجن راہانی دل ءِ حال ءِ کسہ ءَ۔ کپتگنت گیابان میتگیں ہندے ءِ دل ءَ۔ کپتگنت گیابان میتگ ءِ ہندے ءِ دل ءَ، تو وتی مستیں لیڈہ ءِ واگاں دز مگر۔ و وپتگیں واب ءَ پل وتی ہرماناں درشنت۔ وپتگیں واب ءَ پل وتی ہرماناں درشنت۔ بیئیت پدا کسے و ہمے مستاگ ءَ بگیت۔ یار تئی کل ءِ شیشمیں دروازگ بننت۔ یار تئی کل ءِ شیشمیں دروازگ بننت۔ بننت۔ جی شما دیست کت کو کہ آئی شاعری ءِ تہا چیچو مطلب وتی کلاسیک ءَ گوں یک ہمگرنچی گندگ بیت کہ آئی ربط، شاعری روانی، آئی چہر و شبین، گوشے وتی کلاسیک ءَ گوں نہ سستگ ءَ، وتی عہدی شعری ربیت ءَ گوں نہ سستگ ءَ، بلکیں عہدی شعری ربیت ءَ زورانا یک نوکیں جہانے ءِ تہا وتی وانوک ءَ سیل کنگ پرمائیت۔ دگہ یک لچہ ئے عاصم ظہیر ءِ مسکانی نود۔ وتی نگاہاں براں کاراں دوریں درملکاں۔ وتی نگاہاں براں کاراں دوریں درملکاں، داں چون چونیں ندارگ گوزان بنت دیما۔ گوشے من نشتگاں امروز تئی زرے لمبا۔ واہ! گوشے من نشتگاں امروز تئی زرے لمبا، ہیالی داب کن چولانی ساز و آوازا۔ برے تو مہرگے ءِ پیما دامنا درپشے۔ برے تو مہرگے ءِ پیما دامنا درپشے، برے منارا کنے مہرگے وتی دستا۔ وتی شواز ءِ غما زوراں سرگراں سفرا۔ وتی شواز ءِ غما زوراں سرگراں سفرا۔ تئی گشان ءِ ستارہ منا شکار کننت۔ تئی گشان ءِ ستارہ منا شکار کننت۔ نہ کرزی شپ جتیں دنیا تہا، نہ کرزی شپ جتیں دنیا تہا سہارگ سہار ملگ۔ نہ کرزی شپ جتیں دنیا ترا سہار ملگ، ترا چہ جنت ءِ مسکانی نود ساچانیت۔ ہمے دمان ءَ شرابانی چول جان کشیت۔ بہار شودی منی نامرادیں بادگیرا۔ عجب نہ انت کہ جہانے پہ تو خمار بہ بی۔ عجب نہ انت کہ جہانے پہ تو خمار بہ بی۔ کلگا بس شرابانی ملگزار بہ بیت و گلاب و گواڑگ و موجانی بام سار بہ بیت۔ گلاب و گواڑگ و موجانی بام سار بہ بی، یا بلبلانی دلا سنج کاروبار بہ بی۔ چشیں ثوابے کدی باریں شہر ءَ چیر سوچے۔ چشیں ثوابے کدی باریں شہر ءَ چیر سوچے، داں عشق عشق بمانیت منی تئی زند ءَ، داں عشق بمانیت منی تئی زند ءَ۔ چنچو پرتاہیریں شاعری یے کہ آئی ءِ تہا جاک و جلل مان نہ انت، انچو چو عاصم ظہیر ءِ جند ءِ داب و دروشم ءِ وڑا آئی ءِ شاعری اشکام و پرتاہیریں۔ من نزاناں شما عاصم ظہیر ءِ گوما دچار کپتگے یا نہ، بلے اگاں شما دور ءَ یک مردے کہ روگ ءَ بگندے، بے شان و مڑاہیں ورناہے، شما نہ گوشے کہ یک پی ایچ ڈی اسکالرے، گوشے یک لس مردمے۔ اگاں شما آئی ءِ دیوان و مجلس ءَ ہم بنندے، تاکہ ہاموشی چاریں نیمگ ءَ مانیت، گڑا ہاموشی انت کہ کسے عاصم ظہیر ءَ گپ مہ پرمائے۔ بلے عاصم ظہیر ءِ شاعری ءِ توکا ما گندگا ایں کہ آئی ءِ شاعری گپ جنت، آئی ءِ شاعری قصہ کاریت، آئی ءِ شاعری ندارگ سازی کنت، آئی ءِ شاعری گوں چہر و شبیناں لیب کنت، آئی ءِ شاعری نوکیں چہر و شبیناں نوکیں داب و دروشم و پوشاک پوشائیت و وانوک ءِ دیما پیش داریت و وانوک آ شاعری ءَ وتی قصہ باریت۔ ادا دلگوش کنیت کہ آئی ءِ یک دگہ لچہے ودار۔ زرتگنت راہ نشتگنت پہ تو، کل چڑکا شمشتگنت پہ تو، نوبت ءِ چم چراگ پیر بوتگ، آگہیں بہت بے لکیر بوتگ، چو منا واب دستگیر بوتگ، جاہ جنانی بادگیر بوتگ، وتا نزیکی باز دیر بوتگ، اے رچاں پرس نام سیر بوتگ، چاریں آتراپ تہنا تیر بوتگ، شپ ءِ ہیرگوات ءَ روچ اسیر بوتگ، زند ءِ گلگواپ ءِ سر فقیر بوتگ، زہیر واراں پہ تو زہیر بوتگ۔ زرتگ انت راہ نشتگ انت پہ تو، کل چڑکا شمشتگ انت پہ تو۔ کدی ہادینک ءِ دامنا نندیت، جاگہا شعر ءِ ہاس پر بندیت، ہلک زیبائی ءِ وتا گندیت، شیب گراں ہرس ہار بچکندیت و کئے گوشیت زلپ و مہپراں رندیت۔ پرشتگاں درپ راز ویرندان، مہر واہگ نیاز ویرندان، درچکاں پر نیست گواز ویرندان، گیابی ہمروز ءِ داز ویرندان۔ و غم نزان دزنماز ویرندان، وارتگیں ہر نماز ویرندان، و کرام کلمانٹ ناز ویرندان، باز دیستگ و باز ویرندان، کوریں چمے شوہاز ویرندان۔ نوکتریں سوت نشتگ انت پہ تو، مرچی بیا لبز ششتگ انت پہ تو۔ اے شما عاصم ظہیر ءِ شاعری ایں کہ شما آئی ءِ لہتے درور دیست و من گوشاں کہ کتاب عاصم ظہیر ءِ گا المی ءَ شمارا دست کپی، ایشی ءَ بوان ات اے کتاب ءَ و خاص کر ہما کہ نوکیں مئے شاعر استاں کہ آ شاعری ءَ دربرگ لوٹاں یا شاعری ءَ زانگ لوٹاں کہ جوانیں شاعری چو کنگ بی، کہ مئے نوکیں پدریچ ءَ ہما شاعر کہ شعر نبشتہ کنگ ءَ آں، آنی رنگ و داب چون انت۔ گڈسرا ما یک غزلے ءِ لہتے بنداں، آہاں شمئے دیما واناں و پدا چہ شما چہ موکل لوٹاں۔ کائے وابا ہو وابا چول جنے، کائے وابا ہو وابا چول جنے، پر چے تاب تابا چول جنے، ننداں حیران ءَ مردم و ایمان، ننداں حیران ءَ مردم و ایمان۔ تو بلے چے حساب ءَ چول جنے؟ مارا جند ءِ سبق یات نبی، مارا جند ءِ سبق یات نبی، تو داں زند ءِ کتاب ءَ چول جنے۔ عاشقیں کدہاں کشے کلے، عاشقیں کدہاں کشے کلے، ایر رچانا شراب چول جنے۔ جی پہ اے ساچ و موسم ءَ وشیں، جی پہ اے ساچ و موسم ءَ وشیں، سمبہینے گیاب ءَ چول جنے۔ رستگیں شعر کاینت تئی دیما، عاصم ءَ گندے واب ءَ چول جنے۔ یاتاں مریچ ماں کدہاں، عاصم ظہیر ءِ شعری دپترے، اش ات اے کتاب ءِ پجار۔ و اے کتاب ءِ نیاد 350 کلدار ایں، ابابکر کلمتی اکیڈمی گوادر ءَ چاپ کتہ و گوادر، کیچ و شالا و کراچی کتاب جاہاں شمارا دست کپیت، اے شعری کتاب ءَ المی ءَ بزورت و بوانت۔ تا آؤکیں مراگش ءَ وتی کستر اسحاق خاموش ءَ موکل بدیت، پاکیں ہاوند ءِ میار باہوٹ ایت۔ ہسٹری میکر بلوچی۔